Na yari na kami, Rang. Magbaulo na kita, pagka marayaw na in maulun. Na, mag-addun kita, Rang, baulo. Kita' kamu, biya' ini maghinang baulo, ha? Ina na in addun, piyapit na, Rang. Addun baulo, na hiluun ta na madtu pa bauluhan. Rang, magbukun na man. Biya' masakit na in hawakan ku magbaulo. Hiluun ku na madtu pa bauluhan yaun. Luunan ku na, Rang, in manga bauluhan yaun. Luunan ku na. Na, hiluun ta na pa pinggan. Ampa ta, Rang, hiluun madtu pa bauluhan. Na, amu na ini in pag'iyanun sin magiyan laung niya, liyalagahan ha buli', liyalagahan ha babaw. Na, luunan mu in mata-mata ini katan. Lapatun mu in mata. Katan sin lungag-lungag, lapatun mu, Rang, in lungag. Luunan mu katan in lungag-lungag ini, ha? Bat da biya' manga mahipu'. Sin mata-mata ini, luunan mu. Yan, magbaulo. Kita' kamu. Bat da rahun ta, Rang, pa masjid. Kari mag kamu. Na yan na, ha? Ya, nakahipu' na in kaibanan ini. Pero isab biya' way luun. Na naglakat na ba, eh? Na biya' sin kamam, naglakat na ba, eh? So, yaun na. Yaun na siya, nalapat na katan in lungag, ha? Nahipu' na in lungag, nalapat. Na yari na. Butang ta na in bingkul. Subay mu siya bingkulan na mawn. Butangan mu siya sin bingkul. Yan, ampa mu ibutang mawn in. Na amu ini laung niya in liyalagahan ha buli', liyalagahan ha babaw. Biya' ha ini in pagbaulo sin kamaasan. Tagad-tagaran ta na yaun, manga pila minit, malutu' da siya. Pakita' ta man kamu bang biya' diin in lutu' niya. 5 minutes later. Na yari na, Rang, bisita ku na tuud, biya' manga liunan natu' kayna lungag-lungag. Na, Rang, pa babaw plota, nagkatamu. Na yari na, ay, malaggu', ay, maaslag dayang. Na, turikun ta na isab in biya' lungag-lungag ini, ha? Ubus na kayna, ubus na liunan, na biya' turikun na. Na yari na, ha? Na biya' ini, kita' kamu, ha? Na hiluun ta na bari pa undam-undam. Na yari na, tiyurik na. Na biya' ini magbaulo. Na, lutu' na ba ini? Na yari na. Na yaun na. Na yari na, tiyurik-turik na. Higta na ba in bingkul? Para biya' bukun masibul. Higta na in bingkul, para bukun masibul. Na yari na, ay, pa mauplot, nagkahipu'. Nagkahipu' in kaibanan. Di' na makontrol in pagluun. Na lutu' na ini, ha? Na yan na, ay, malingkat. Awn na sin biya' haba-haba, awn na sin biya' masumping-sumping. Anay, kaibanan biya' apit mamatutung, ha? Na, Rang, apit matutung in ini. Sab marayaw da isab in pagkalutu'. Marayaw laung in kaadud ku, ha? Ya, pula-pula madtu. Masarap sa ini pag-inuman iban kahawa. So, yari na, lutu' na. Na, yari na, Rang, tibulung-tibulung. Na kinaman ta. Masarap. Masarap ba in baulo? Makay na kamu, inum na natu' kahawa iban baulo.